E kanji ɗi kastaaka, kadi enen maɓɓe ndendi destin, enen maɓɓe ngondi e wuro o. Kala ko moƴƴi e men, jam mo dañ-en, ɓe dañat ɗum, kala bone mo ɓe dañi, en dañat ɗum. Ndeke noon, laamɗo o, so tawi ari haa leydi ndi waawa yaarude yeeso, tawa wonaa nokkuuji ɗi mbiyata ɓeeɗo ko ngol leñol min njiya, ngol leñol min njiya, ene wontoya hare leƴƴi. Ɗum ɗo wonaa huunde feewnde, wonaa huunde yahoore. Ko ɗum waɗi laamuuji men ndarnani en les langues nationales. Gooto fof ene waawi janngude ɗemngal mum hannde, ene waawi winndude, ene waawi dañde émission mum, ene waawi haalde ɗum Assemblée nationale, ene waawi haalde ɗum ɗo woni ministre fof. E kadi leyɗeele ɗe wonaa mi fotaa nande pulaar, minen ko wolof tan min poti nande, walla joola. Gooto fof hannde so tawi janngi walla waawi ɗemngal, ko kañum waawi, ko kañum wallorto, ko kañum kadi nawtirta yeeso. Banndiraaɓe tedduɓe, sehilaaɓe, ɗum ɗon noon, emin mbiya on tan, ɗo ngonɗon fof, yo on ngone jam. Tawa kadi ko nii tan woni indépendance o, indépendance o Makki heɓi, nana heen. Hannde woni 4 avril, min ngaddanno on ɗum ɗo tan ngam hollude on e anndinde on leydi ndi ko enen fof ndenndi ndi. Eɗen ñaaganoo Allah leyɗeele Afrik keddiiɗe ɗe fof mbele daña ndimaagu mumen e yawde ɓuri waasde, kono noon yo waɗe haa heewa, haa heewa. Ene ngakki taw e won ko suwaa waɗe, kono noon inchallah ko indépendance tokooso, kono yaara duuɓi 57. Ɗum ɗoon heewaani, Makki ni e hoore mum o jibinaa ko taw indépendance o waɗi. Ndeke noon ko suka, kono ko joom opportunité. Allah waɗi mo mawɗo ni, haade hannde kanko woni président de la République. Hoto yimɓe ɓe njaworo mo sabu o jibinaa ko caggal indépendance. Hoto yimɓe ɓe njaworo mo sabu ko Haalpulaar walla o jiidi e Seeraaɓe. Yo yimɓe ɓe njaworo mo so tawi o liggaaki liggey moƴƴo, so tawi o addaani nuunɗal, so tawi ñaawoore tiiɗnde, laaɓnde, potondiral alaa e nder leydi he. E ko ɗoon neɗɗo yawrete, ko ɗoon neɗɗo yawirte, e ko ɗoon neɗɗo kadi tooñirte. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, sehilaaɓe, heɗotooɓe Radio Kokoriko International, ko daande musidɗo mon Yaya Alpha Dia. Min calmini on, min njuuri on. Emin mbiya on haa sahaa goɗɗo kadi, yen mbattani mo wuuri. Hikka ko 57e anniversaire, yo Allah rokku en kadi tawtoreede 58e anniversaire de l'indépendance du Sénégal. On njaaraama. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Ah, moƴƴi. Mali Sadio. Ndeysaan. Babu Fulaɓe Mali Sadio.